dati wan lo fu brada nanga sisa fu unu e sidon, e lon, e feti fu feni a lusu fu kon sabi san e pasa nanga den, san e pasa nanga den pikin. Yu e ferstan? Èn dati na ini ala dei libi tapu a grontapu disi, a sani disi de. Dei anga neti, dei anga neti. Sama mu konfrontu densrefi nanga boskopu, nanga san den si, san den yere. Ma na a mama fowtu, san den wan san ben de bifo anga den wan san de nownow de, e du en go doro. A sani disi, so mi e taki, sanede den sma fu fosi go du so so so. Ma un e aksi unsrefi, sanede den sma fu now e du a sem sani tu? A diferenti fu den sma san ben de bifo, bifo san du, ma den fowtu san den meki den no taigi unu. A diferenti anga den wan fu tide. Den wan fu tide, mi o taigi unu a diferenti. Den wan bifo, bifo, baka slafu ten, ini a slafu ten, toch, den go teki èn meki obia konfo fu yepi den fu pasa a wroko san den ben e wroko ini gron. Bakadati, trawan ben teki fu meki taki a pranasi, wan sonten, sonten trawan ben denki den no abi konfo, dan den go teki poti sweri. Èn dan a sweri ben yepi den, arki bun, fu meki taki efu sani de, problema de, dan den kan go. Ma tide, tide, baka den sama dati gwe, den libi den sani, den sori den sma den sani tu. Ma dan trawan now go teki, now, nownow den go teki. Èn den du ogri nanga densrefi. Na a sem sani san den sama na Haiti du tu. Den afu fu den go teki sani fu feti den Europeanen. Baka di den ben feti den Europeanen, ma den teki en feti anga densrefi tide. Èn na dati wi na Sranankondre wi e du, e feti anga unsrefi now. Na a sem sani. Na a sem sani. Ma e wisi pikin, pikin e wisi ma, brada, sa, ala e kiri. A de ala sei. A no taki a de na Benelanti wan, a no taki a de a Para wan, a no taki a de na Hindustan of Yapanesi of wan. Ala sma. A dyesi taki, èn na wan mama bigi fowtu, wi o taki, kande wi o kari wan mama bigi kunu tapu a grontapu disi, ma a sani de tu. Te san sma, toch, libisma, Nana Tata gi libisma makti. Bun bigi makti, a sori den furu. Ma no sori den fu taki luku go du so, go du so. A gi den taki na a de na yu, efu yu wani taki yu e teki a bun of yu e teki a ogri, a yu mus sabi san na bun, san na ogri. Ma Nana Tata no taki luku, disi na bun sani, disi na ogri sani. No, a yu mus sabi. Klaar, keisi mi ba. Ma dan yu taki, ma sanede Nana Tata du dati? A balans mus de. A evenwicht mus de. Yu e ferstan? Omdat sanede, brada nanga sisa, pardon, a libisma, toch, wan libisma abi furu makti. Furu makti. Ma a makti san yu abi, toch, mi e taki den makti, kon mi taki san, te yu, san na den makti san wi abi. Na den konfo san Nana Tata gi yu nanga yorka fu yu. Èn na Nana Tata gi ala sma wan ten. A gi trawan feifi yari fu tan ini a buba. A yorka, a konfo taki, yu o go dape ini a buba, ma yu o tan 5 yari nomo, of yu o tan kande wan paar seconde dan. Ma a de na yu leki libisma, sa, san yu o meki gi yusrefi, san yu wani gi yusrefi, san yu o go du. Ma furu fu unu, te un si taki, ei, mi kan du dati, dan wi o bigin schaprons. Trawan e go kroi trawan, trawan e poti sani so mati gi trawan, bika trawan kande en anu naki en even. A feni taki a trawan ben naki en, a go naki en bam, bam, bam. Go na pre, go na sani, go du sani, san go du. Yu sabi, brada, sisa. Èn dati na den bigi, na den fowtu san wi leki libisma. Sonten, wi e taki sani nanga wi mofo, na fowtu wi e du dape. Na fowtu. Wi e taki sani nanga wi mofo, ma a taki san wi e taki wi e wisi sma nanga wi mofo. Na wan fowtu wi e meki dape. Yu e kmopo, yu taki yu o go na strati. Ma plots yu si en pikin taki no go. Yu nanga yu vriend meki afspraak, a vriend o kon teki, of wan neef o kon teki, of suma kon teki. Ma yu si yu pikin taki no go. Dan yu sidon now, dan den kon, kon gwe no. Ma mi no fi, kon. Yu e dyompo go, bra. A fowtu yu e meki dape, bra. Yu e afronti yusrefi. Yu e afronti yusrefi, la, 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 dape, helemaal. Helemaal. Want yu konfo taigi yu taki yu no musu go. Toch? Te den sma kon teki, no. Of yu waka go na wenkri, of yu go waka go na wan restaurant of wan warung, na Sranan of pe yu de. Dan yu doro, dan yu luku lontu, yu luku a nyan, yu luku den dringi, yu luku so, yu si taki no bai. Yu bere bigin drai yu, yu bere bigin drai, yu mofo bigin lon watra zomaar. Yu ai bigin lon watra zomaar. Yu ede bigin hati zomaar. Ma e, pa e, sneisi, omu. Gi mi chow mein, gi mi disi, gi mi dati. Yu e go na oso. San yu du dape, yu meki wan fowtu dape. Yu doro, fosi yu doro oso, a nyan fadon gron, brup. Of yu doro oso, a nyan pori. A sneisi seri mi pori nyan, a Japanese frow seri mi pori nyan. No. Den konfo pori a nyan. Want yu meki fowtu, want fosi bai a nyan, den konfo sori taki no bai. No bai, ma toch yu bai. Toch yu bai. Dan now, yu e sei taki na sneisi, na Japanese frow, na man e. A na man e, a na sneisi. Na yu. Ma yu si a sani toch. Un altijd wi leki libisma, un lobi trowe na a verantwoording fu unu go na doti, go na trawan. Un no wani teki gi unsrefi na un tapu. No, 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 srefisrefi. Un wani taki na trawan du en. A no mi du en, a na. A no mi meki a fowtu. No, a no mi. Na den kon teki mi. Na en gi mi a gon, dan mi sutu en. Na en gi mi a yorka, na en gi mi a bakru. Na en gi yu en. Ma na suma go aksi fu en? Suma go aksi fu en? Na man waka kon na yu taki, ai, teki dyaso. No. Yu ferstan, brada, sisa. Den lawlaw sani disi toch, a kan tyari mama, mama achteruitgang in yu libi, den fowtu. Den kan tyari siki. Den kan tyari dede. Omdat sanede, wi leki libisma, wi e si sani gemakkelijk. Un no e go denki taki, ei, ofa, ofa misrefi de. Mi no lei. Ma na bakapisi, dan wi e firi en. Ma na bakapisi wi o krei. Na bakapisi wi o begi nanga tata. Bakapisi wi o begi konfo. Bakapisi wi o begi den wan san go na sabana. Ma san dati, un no syen fu du en. Un begi, un mu aksi pardon. Te yu du dati, dan yu mus go si ini yusrefi wan change kon. Ma efu a change no kon, yu e go doro. Want yu sabi toch, sonwan furu toch, te ala sani bigin go baka, wi e fergiti taki, ei. So dati mi firi so wan fasi, mi mus go wasi wan watra. Mi mus go teki wan dringi wasi misrefi. Mi mus teki wan champagne sidon dringi nanga a bigisma fu mi. Wi e fergiti ala sani insgelijk. Want libi e go baka, wi e go sport, wi e go du ala sani, moni e kon, business e go, ala sani e go switi, switi. Ma dan wi e fergiti a fasi fa un ben de, a fasi fa un kon doro baka. Ala sani. Ei, mi ben lostu, mi ben nyan aleisi, mi lostu aleisi, bro. Ah, mi no lostu a sa, ma mi nyan mi tu, mi nyan mi tumsi furu, mama. Tu mi kon leisi mi nyan mi ba, mi no wani nyan mi tide moro baka. No, mi nyan mi a heri dei ba, verleden maand, mi no, mi nyan mi a eksi ba, mi no. Ya, mi baba, mi ben dringi wan shot. Ya, nee, pero mi no lostu no, no, mi o go dringi wan whisky, ma mi o dringi wan Hennessy no, ma. Hennessy mi o dringi, dat boom. I si a fowtu san we meki dape. En u si a drai san we drai. Want yu no belangrijk moro. Yu e si a grontapu, na yu abi a grontapu no. Want so we si en sonleisi toch, na mi abi a grontapu, mi kan du san mi wani. En dati na wan mama fowtu san we du. Ya, mi no e weri den keti moro, ma den keti e weri mi ede, man. Koti den gwe. Ya, mi no e weri keti, ma mi no e weri a bete. Ya, mi no e weri pangi, ma mi no, puru, mi e weri tra sani, mi e weri, you know, Gucci. Ah, ma ala den belangrijk sani, you know. Den belangrijk, mi no sabi den nen ya. Den bigi nen, suma we bigin weri, ala so sani we bigin weri, bigi deki keti, ala so sani. I sabi toch, puru ala moi, moi prodo fu den konfo gwe, poti a wan sei. U dofo no e go, u dofo moro. Ah, no, mi no go, mi dofo no, you know, para mi sma di man chiva from. Wi e fergiti ala sani. U taki moi nanga konfo, kruderi moi nanga konfo. Taki ai, luku no, mi no du so moro, mi no du dati moro. Mi o hori misrefi. Ala sani bigin waka bun, yu bigin firi bun. Plotseling, yu o de konfo disi dan disi, a sma disi dan, bam, blam, bli, bla. A konfo e luku, a konfo e lafu, taki ai, luku. A denki a kisi mi, ma a no kisi mi, mi ben sabi a tapu dati. Ma a prakseri taki a kisi mi, ma a no kisi mi. A konfo e meki rigeri. E meki rigeri. Ma i sa, u sabi wan sani toch, brada sisa, san wi e fergiti, èn san wi no e denki taki. Wanten te a konfo kon, dan a konfo taki mi tapu. Dan wi o lon go baka, dan san wi sa toch, wi o go pai moni, pai moni, pai moni, pai moni, no, noiti wi o feni betre, noiti wi o go doro, noiti wi o kon baka leki fa wi ben de. Ma a konfo meki wi nyan dringi wan. Maar omdat san ede a konfo du dati, a konfo du dati taki, a konfo no meki wi go pina. A no wani dati. A no dati a nanga tata leri. O gi nyan, o gi dringi, maar o sorgu tu taki noiti yu e doro baka fa yu ben de bifo. Noiti. Yu kan fergiti, yu kan du winsi san yu wani, yu no o doro. Omdat san ede, yu trangayesi. Yu no abi pasensi tu, yu e meki tumsi fowtu, èn yu e prei fergiti. Want libisma lobi prei fergiti toch, brada sisa. Libisma, hei! Libisma, libisma, ya, mi no ben sabi. Mi no kisi a boskopu yara. Mi no si neks. A no kan. Èn a konfo sabi trutru toch, taki a gi a boskopu, a go sori ala sani. Èn dati na wan fowtu san, a wan mama fowtu, èn a wan mama kon poti èn wan sari sani san yu e du. Wan sani dape san yu e du, yu no abi lespeki gi yusrefi. Want yu na konfo bikasi meki mofo nanga yusrefi. Nanga yusrefi. Yu mofo meki konfo nanga nana, tata, nanga den yoka, den wan san go a sabana, nanga yusrefi. Dan yu e kon now, dan yu e taki, mi no sabi, mi no kisi a boskopu. Son sani. Yu o kisi mama strafu. Want na wan mama fowtu, wan mama afrontu sani yu e du dape. Èn libisma na drei-ai. Dido, dido, mi e taki en tu, a no te wan sma kon na mi, dan yu kon, te yu kon ferteri mi wan sani, dan mi o bribi san yu o taki. No, mi o arki. Mi o arki. Mi no o wegi en go. Mi o go luku, a obia o go luku san yu taki, o go kruderi nanga den konfo fu yu. Na mofo, na san yu taki, efu a so a de. Èn efu a no so a de, o kon taigi direct. Èn efu yu wani lei. Brada sisa, dido dido mi e taigi unu altijd. Te yu e go fesi wan obiasama, arki bun san mi o taki dyaso. Toch? Te yu e go fesi wan obiaman, efu a obia taigi yu wan sani, wi sani, èn yu sabi dati na tru, èn yu si yusrefi, betre taigi a obia a so a de. Of yu taigi taki ba, mi no man membre. Ma dan obia o taigi taki yere no. Yu sabi trutru, lalalala, yu sabi. Èn te a obia taigi taki yu sabi trutru, no go taigi taki yu no sabi. Want a obia e si ini yu direct. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Te wan obia e taki, dati wani taki a obia si dori yu sa. A si san yu. Èn te a si san yu, a si go te na yu gangan gangan sama. Yu e ferstan? Ma sonten a no ala leisi o piki tapu ala sani, o taigi ala sani. No, bika sonten ala sani no mus kon na doro, yu wan. Èn sonten yusrefi no mag sabi na pisi tori dati. Dati na wan tori fu den wan san de na ini a dipi, ini a geestelijke wereld. Ma sonten un wani sabi ala sani, ma ala sani no bun fu yere, fu si, fu taki, fu smeri. Èn dan no abi bigi sani taki yu wani sabi, yu wani sabi. Efu a obia taki no, yu mus hori en no, yu no mus go suku, yu no meki go meki afrontu. Yu no mus go meki wan sani. Yu e ferstan? Want te yu o go meki wan, son fu unu wi e go sidon fesi obiasama, èn wi e meki wan lo fowtu. Taki sonten un no man opo tapu a, kmopo tapu a sturu. Omdat sede un meki someni fowtu dape. Dan kande te un opo un futu fasi. Want sonten, sonten den konfo kan hori yu sidon dape. Omdat sede den konfo si taki yu e lei. San yu mopo uit yu mofo, a lei na a yoka. Ma konfo e suti, o suti, want yu no e kon na fesi fa yu mus kon na fesi. Dan yu e poti yusrefi ini wan fuka fasi. En dan sonten, sonten tu, brada nanga sisa tu. A fowtu san son unu e meki, a wan pikin fowtu son leisi, ma yu kon so bigi. Omdat un meki a sidon sribi omeni yari. Omeni yari un meki a sidon sribi. Want wan pikin sani, un ben kan lusu en ini minder dan 5 minuten. Want mi o taigi un wan sani tu, brada nanga sisa, sonten un prakseri fu du wan wroko e teki omeni dei, omeni sani. No. Te a wroko e wroko, na kande 10 minuten a wroko kba. Fu sreka a wroko kon poti, fu seti sani, seti sani, kande a teki wan paar uur wroko. Ma a tru wroko. Want yu mus luku, mi o taigi wan sani. Te yu wasi, olanga yu teki fu wasi yu? Olanga yu teki fu puru wan bakru na yu tapu? Olanga yu teki fu dresi, fu puru wan siki uit yu? 10 minuten, 5 minuten, a kba. Olanga e teki fu meki a konfo bari tapu a obia? Of bari kon tapu yu, son leisi a kan teki langa, son leisi a no kan teki langa, son leisi na bam bam, a konfo bari tapu yu ede. A so un mus denki taki, wakti. Den sani na snel snel disi, bam bam bam. Maar sonten na a pasi san na obia en san yu mus waka. En den fowtu san yu e meki te yu e waka go tapu a pasi, yu e ferstan. En dati e meki a wroko kon luku moro langa. Want leki fa mi taki bifo, yu si tapu fesi wan prapi na ini busi of tapu prasi, of ina sei a oso, na a owru oso fu yu ouderlijk huis, dan yu e snapu. Ma dan yu lon go a obiaman taki, ei, mi si so, mi si so, fa a waka? Ma dan efu yu ben taki, ei, wakti, mi si wiri ma mi no sabi. Ei, baya, lespeki grani na saka fasi mi e begi ba, mi begi Nana Tata, begi ala den konfo san de a lontu ba, lespeki grani. Te na den wan saga sabana fu mama sei te papa sei, luku, mi si wan boskopu ma mi no e ferstan bun. Mi si wan prapi, mi si watra, mi si wiri, ma mi no sabi sortu wiri. Baya, mi e begi un lespeki fasi, un kan tyari mi go meki mi go piki den wiri, of mi go bai wiri, of mi miti wan sma dati a sma kan teki mi taki mi kan go piki wiri. Te yu meki a mofo dati, kande yu srefi skreki. Yu srefi skreki, kande ban waka 1 dei of 2 dei, kande a sem momenti dati wan neifi waka kon of wan omu fu yu waka kon, wan tante waka kon. Den e gi a tu, no span, ma un tyari yu go piki wantu wiri, wiri dape, kon un go. Ma na yusrefi na a fowtu san wi e meki tok? Mi no sabi yere, mi no sabi meki watra yere, mi no sabi san mi taki. Ma yu sabi a fowtu san, yu sabi, mi no kari en don, a kon mi no kari sma di bi sma don. Ma san mi e taki tok, wi alamala wi e taki tok. Fa yu kon taki te yu miti wan mati of te yu miti yu sisa of yu brada, yu sisa yu miti a, yu de nanga yu pikin, yu de nanga yu masra, yu man taki, yu man taigi a masra fu yu, gi mi wan bosi, gi mi wan brasa, kon go na wan besi go go. Fa yu kan du a sani dati? Fa yu kan du dati, dati yu no man taki nanga yusrefi? A so un poti un ede bifo un taki un no man du wan sani. Yu ferstan? Want yu sabi san na a bigi fowtu, wan bigi fowtu baka, ben tan bigi fowtu san un e meki nanga unsrefi tok. Un no abi ten fu unsrefi. Un no wani krutu nanga unsrefi. Un e lon gi unsrefi. Un e syen fu unsrefi. En dati na wan fowtu dape san un e meki. Un no wani go sidon. Baya, mama fu doti, tata fu doti, mama fu busi, tata fu busi, mama fu liba, tata fu liba, mama fu gron, tata fu gron, mama fu loktu, mama fu sabana, odi, odi baya. San mi taki moro? San mi taki moro? Sede mi kon, dan yu mus aksi, sede mi kon sidon dyaso. O, mi si wan man. Baya, mi si wan man. Un kon ini wan dren. A man ben weri so. Dan a ben weri so, dan na en anu so wan sani ben de ma. San na a sani? Dan now dan yu mus tyari yu ede go now na a dren san yu si, den sani san yu si. Dan yusrefi o si dati a heri lusu fu a boskopu dati o waka kon na yu ede. Ma na a fowtu san un meki, un lesi. Next time un o go aksi wan sma. Want dat is gemakkelijk toch? A gemakkelijk toch? Yu kon begi noya. Ya toch? Ma wan fowtu san wi e meki toch, brada sisa, na wi e afront, wi e, fa den taki, wi no e gi unsrefi a grani. Un no e gi den konfo na grani, want un na konfo, konfo na unu, un na yorka, yorka na unu. Un no e gi unsrefi a grani fu du wan sani. Na leki kon gi wan lawlaw voorbeeld. Wan lawlaw sani mi o gi unu toch. Yu si wan manya ini a bon. A manya de moi a loktu. Yu luku a bon. No, mi no kren go ini a bon yana. Te a man fu mi kon of tra pikin mi kon, mi o seni en meki den go puru a manya gi mi. Ma san na yu fu teki wan tiki suku naki a manya yusrefi? Proberi yusrefi fosi. Yu si san mi e taki toch? Yu mus proberi fosi. Efu yu man naki a manya puru. Efu yu no man, suku kren a bon. Efu yu no man, dan yu taki: ai, mi no man, dan mi proberi. Ma un no wani proberi. Un no wani proberi teki wan prapi poti en ton. Teki pemba, trowe pikin pemba ini en. Go piki wan tu wiri poti ini en, masa wiri, taki nanga wiri. Taki san yu wani a wiri mus du gi yu. No, un lon go a wan sma. A gemakkelijk. Kon go na, kon go na Sjaak. Sjaak e aksi 250. A 250 no diri, mi kan pai en. Dan mi no abi du neks, dan Sjaak e du ala sani, no. Wanti un no sabi san Sjaak, sortu watra Sjaak o meki gi yu. Sjaak kan de wan fromu man of Joosje kan de wan fromu Joosje tu. Of a wiri san yu mus wasi, den no poti srefi na watra gi yu. Yu ferstan? Brada sisa, yu si den fowtu san wi e meki, kon den lawlaw fowtu san wi e meki tan. Èn na den sani disi den konfo sonten e kisi atibron tapu unu, esi esi e naki unu klap. Son sma futu e bigi, son sma e poti mata, anu fu yu e bigin ati, a futu e bigin ati, bere e bigin ati, kisi bere-ati leki law. Yu no man go a wroko. Son sma e si e suti. Na konfo e fumi dape. Son sma e bigin krasi ede. Krasi krasi a ede. Dati, brada sisa, na den ala sortu, ala sortu fowtu de san konfo, san wi leki libisma e meki, èn un no wani teki ferantwortu. Yu ferstan? Altijd un wani taki wan tra sani fu verdedig unsrefi. Ma no verdedig, wi e verdedig unsrefi. Wi e tyari unsrefi moro ini wan dipi pe te nanga lasi yu no man puru yusrefi uit en. Te nanga lasi a konfo e kon weri fu yu, toch? Dan a konfo e taki a e mus strafu en fu wan ten. Dan mi o luku san un o du baka. Èn trawan, den kisi strafu toch. Ma toch den go baka e du a sem sani over and over and over again. Dan den e bari, ala den ten den e bari, den e bari, den e bari. Dan den te a no fasi a sukru. A e go e fasi. No fasi a telefisi, a e fasi a telefisi. Yu fon en. Son leisi den yere, son leisi den no yere. Yu abi den wan sani e yere, toch a e go. Yu ferstan? A so wi e du en, bigi bigi, gro gro, wi e du den sem sani. Te nanga lasi, dan yu man e poti wan uku meki yu sidon drape te yu kon kisi yusrefi. Ya, nooit moro yu fasi op den pepre moro fu yu prepre anu of san den dwanga en. A konfo e suti, a konfo e strafu yu. Omdat seri, brada sisa, wi o taki konfo takru, want wan lo sma fu unu, wan lo sma toch, brada sisa, lobi taki a sani konfo takru, konfo e du disi, konfo dati, seri, konfo e du dati, seri, ala sortu sani. Yu e yere. Ma nooit yu e yere taki libisma, mi takru. Nee, ik ben niet slecht hoor. Ik doe alleen maar goede dingen. Ik help mensen hoor. Ik geef geld, donatie, ja. Ik kook voor mensen ook, ja. Ma dan efu yu go onderzoek wan sani, dan yu e si taki, ma dan den kibri baka wan sani toch. Kibri èn kibri èn kibri. Ma a sani, a no wan syen fu taki yu e meki fowtu. No, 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 no. Bika fowtu, a no un meki a fowtu, fowtu ben de kaba. A no un meki bakru, a no un meki komanti, a no un meki yorka. Un kon miti ala den sani disi. Un kon miti wagi, un kon miti oto, ala sortu trawan sani, un kon miti wagi. Verstaan toch, brada sisa? Dan un no musu syen gi yusrefi. Yu no musu lon gi yusrefi. Yu no musu abi sari-ati gi trawan. Yu no mus denki taki yu e yepi trawan, omdat den abi yepi fanowdu. Mi no taki sma no abi yepi fanowdu. Ma yu abi yepi yusrefi bifo yu kan yepi trawan. Èn efu yu si taki yu no doro san yu wani doro, yu no abi a fasi fa yu wani didon baka wantu yari of fa yu de now, fa yu wani libi, dan yu no kan dyompo taki, ei, kon go yepi dape, kon go du dati. Ma dan te yu e du dati, dan yu si yu e go na achteruit, yu no e go na... Kon un taki yu sidon dyaso, anga 25 yari yu sidon dyaso tapu a sturu, fa mi sidon dyaso. Dan baka, te yu doro 40 yari yu sidon tapu a sem sturu. Ma ala sma na lontu san yu yepi, no e sidon moro tapu a sturu pe den ben sidon, den sidon bijna feifi sturu moro a fesi na yu. Toch? Den mu aksi yusrefi san na fowtu san mi meki. San na bun san mi du fu yepi den tra sma san kmopo tapu den sturu, kenki sturu. Ma mi sidon ete tapu a sem sturu san mi de. A gersi taki sani e go, ma a gersi sani e go, ma mi e wroko tumsi, tumsi, tumsi tranga. Mi e broko mi ede tumsi anga wan lo sani. Ma mi sidon ete tapu a sturu sensi mi ben abi, fa den taki, mi ben abi 20, 25 yari no. Yu ferstan, brada, sisa, mi wani taigi unu taki a sidon san wi e sidon, na den fowtu san wi e meki gi unsrefi. Yu ferstan, a di wi e tan sidon, na bikasi wi e meki wan lo fowtu. Èn wi e prakseri, no, wi e du bun. Ma a bun na gi trawan, ma na wan ogri gi yu. Want mi e hori misrefi na baka, mi e hori misrefi na baka, ma mi e pusu trawan go na fesi. Ma mi srefi e tan na baka. Yu si a fowtu, brada, sisa. Èn efu yu ben rei wan baisigri 25 yari geleden, te nanga tide yu e rei a sem baisigri. Trawan e rei bromfiets, trawan bigin rei bromfiets, anga yu sabi, anga yu koloku kande. Baka wagi, baka bromfiets e go rei wagi, yu sidon e rei, e rei yu trapfiets ete. Yu e firi switi. Hey! Hey, foka! Vu! Ai, ai, fa yu de, fa yu de, hey! A tori san yu ben taigi mi, yongu. Perfect, perfect, bun, bun, bun. Ai, oi, hey, geen dank, graag gedaan. Hey, bai. Mi e lafu, ma na wan lafu tori, ma na den fowtu san wi e meki. Èn dan, un leki libisma, to, brada, sisa, un tapu. A no taki na ogri, a no taki na bun. Ma un sabi taki yu leki libisma, san de tapu a sturu. Yu no wani sidon tapu a sturu altijd, toch. Yu wani opo tapu a sturu, toch. Yu wani go sidon ini wan plane, toch. Yu wani go sidon ini wan helikopter, yu wani go sidon ini wan trein, toch. Yu ferstan? Yu wani de baka wiel, a stuur, toch. Yu no wani meki sma tyari yu ala leisi. Yu ben o go ini bus, suku bus. Dan sma e tyari yu. No, toch, yu mus de fu sabi. Te yu e rei yu wagi, yu srefi, toch, yu e drenti, toch, dan yu e rei yu wagi, toch. Dan yu sabi taki, ei, mi de in control, mi de wan nanga den konfo fu mi. Ma te yu e drenti, toch, brada, sisa, toch, dan yu e si taki yu de na bakasei, yu e sidon na bakasei. Wan sani no, ala sani no de bun. Te yu mus seti a sani dati yu mus rei a wagi. Of yu mus rei a bromfiets, yu mus stuur, yu ben tu stuur, yu mus stuur. Yu ferstan? Na wan tori mi e gi unu, even te wi e drenti den sani disi. Taki un sabi taki a pisi tori disi taki, te sma e rei yu ini wagi, dati wani taki yu no de wan ete nanga yu konfo. Te yu e rei a wagi, dati betekent yu de, èn yu de tapu a pasi fu yu. Yu ferstan? Brada, sisa, disi ben de a program Den Fowtu San Wi Leki Libisma E Meki. A program A Konfo Na Wi Sani. Mi wani taki un alamala grantangi nanga ala lespeki fasi di un teki a ten di e kon fu gi unu a pasi, gi unu a ten fu kon arki a program. Na wi sani, A Konfo Na Wi Sani tide. Kon arki san Nana Tata tyari kon ini mi mofo, Tata Titi tyari kon ini mi, anga ala den bigi bakaman fu en tyari kon ini mi mofo. Dan mi e bari un odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Dati a mi e bari odi gi ala den bigisma fu unu na lontu, nanga lespeki, nanga sakafasi. Kon mi bari den nen di de tapu Facebook anga YouTube. Albert Pinas, odi odi. Bad Boy, odi odi. Michael Veldwijk, odi odi. Sandra Hilversum, odi odi. Marion Dorson, odi odi. Harold Baumgart, odi odi. Freco Slager, odi odi. Veldwijk, Justine. Wacht, iemand anders even. Ja. Harold Freco, Veldwijk, Justine, odi odi. Cynthia Garden, odi odi. Moi, moi, moi. Meneer Velter, odi odi. Mundo, Mundo, wentje dape na in Rotterdam, ja, Rotterdam, odi odi. Harold Baumgart, odi odi. Bibi Kala, odi odi. Norma Garden, odi odi. Olivio Sale, odi odi. Makela, odi odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Odi odi. Marcia Huishest, odi odi. Frans Kario, odi odi. Kwamina Schaken, odi odi. Brada, odi odi. Fabio, lespeki, lespeki. Melan van der Velde, pana Iswala, odi odi. Vader, moeder, John. Johnny, moet je bellen bij Alfa Ruiz. Ik denk zeker, ja, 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 ja. Mi o beli na video call volgende week, ja. Sranan Uma, odi odi, respeki, respeki. August Favoris, odi odi. Melan van der Weer, odi odi. Jaro Fort, odi odi. Shaila Klaas, odi odi. Cairo Gambi Lishon. Famiri bigi, Melan van der Weer, weer. Odeisa Lewis, odi odi. Shaila Klaas, odi odi. Reggie Reimer, odi odi. Diane Richards, odi odi. Jaro Fort weer, odi odi. Doreen Acton, odi odi. Diana Richards, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Henry Denham, odi odi. Ivan Vibers, odi odi. Fayaman Pei, odi odi. Letitia Goreng, odi odi. August Favoris, odi odi. En dan hebben we Nienke, Selina, Hoogdorp, odi odi. August Favoris weer, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Jim Lawrence weer, odi odi. JB Star, odi odi. Dape na Sranankondre, o fa, brada Fafi. Mayana Nana Ama, odi odi. JB Star, odi odi, brada. Respeki, respeki. Henry Denat, odi odi. Reggae Rebel Blackson, odi odi. Fijne zondag iedereen. Ramsaran Sangita, odi odi. Brada, sisa. Ala den san mi bari, san mi no si. Frederik Buitenman, odi odi. Respeki. En Ervin Buitenman ook, odi odi. Respeki, respeki. Den san mi no si, ma mi e bari un dape. Odi, alamala, wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. 18 december 2022. Ik was niemand anders dan Gino Vian, Obiaman Gino Vian. En a obia fu mi na wan kantasi obia. En nen na Titi nanga ala den bakaman san na tata. Sreka, poti en na fasi. Brada, sisa, mi o taigi wan sani, un meki bigi gi den konfo fu unu. Un gafa gi den, un gafa, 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 gafa. A no trobi, efu na wiri a e piki, efu na sani a e sori, efu na dati a e sori, efu na dati a e meki yu du, gafa, a no trobi, gafa gi en, gafa gi den. A no trobi sortu konfo yu abi, a no san, yu mus gafa, yu mus meki bigi gi en. Yu mus kari en nen uit, meki sma sabi taki, ai, na so wan konfo mi abi, na so. Ma altijd, yu anu mus krin, yu ati mus krin altijd. No diki olo, ma sma diki olo, yu diki den baka gi den. Efu wan sma naki yu nanga den finga, yu naki nanga kofu baka, yu no mus tan. No go, den sma leri un taki, ya, sma naki, yu no mus naki baka, nee. Manipulatie, yu mus naki baka. Yu mus terugvechten. Yu mus terugvechten. Want efu yu no feti baka, den o kon baka, den o kon baka te den feni. Dan efu no feni, dan yu naki den moi tranga baka. A no so. Brada, sisa, mi wani taki un grantangi nanga lespeki nanga sakafasi. Un abi wan bun neti, wan bun mati, wan bakana pe un de. Efu na chillen un o go chillen, efu na wan ginger let un o go dringi, of wan sigara un o go smoko, of wan pemba un o teki poti na un anu, efu wan palon un o teki poti figi na un skin. Efu na san un o go du, efu un o go kari taki nanga den konfo fu unu, un du en, brada. San un kan ede, un du, brada, omdat san ede, yu musu luku yusrefi. Èn du san yu wani. Bika yu na basi fu yusrefi, yu na gado fu yusrefi, yu na obia fu yusrefi, yu na yorka fu yusrefi, èn yu na pasi san yu abi, yu musu waka. A so yu abi fu du. Brada, sisa, mi wani taki un grantangi, lespeki nanga sakafasi. Odi, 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 odi.